Pamiarsa, nyabran panguntat wuku, krama ring Tabanan sida ngawigunayang layanan pembayaran pajak kendaraan Samsat ring Pasar Senggol ngawit galah 6 sandi kantos 9 wengi. UPTD Pelayanan Pajak dan Retribusi Daerah Provinsi Bali ring Tabanan nyiagayang ayahan inucap antuk nyokong pendapatan daerah. Warsané mangkin UPTD Pelayanan Pajak dan Retribusi Daerah Provinsi Bali ring Tabanan kaulengang antuk penerimaan pajak kendaraan bermotor PKB kantos 120 miliar, saha ring anceng penerimaan pajak bea balik nama kendaraan bermotor BBNKB 53 miliar. Selanturnyané ring penerimaan pendapatan retribusi pembayaran air permukaan AP kantos 1 miliar. Kepala UPTD Pelayanan Pajak dan Retribusi Daerah Provinsi Bali ring Tabanan, I Ketut Sadar maosang, ayahan Samsat punika katujuang majeng samian golongan, utawi Samsat Senggol sané kamargiang ring Pasar Senggol Tabanan. Pamargi inucap pinaka inovasi anyar ring sajeroning nincapang pelayanan publik tur manggih anceng pajak miwah retribusi. Punika taler kaulengang para milenial ring Kabupaten Tabanan. Ring Pasar Senggol punika krama taler sida matumbasan sapisanan nglaksanayang pembayaran pajak kendaraan. Ini adalah untuk menjaring WP milenial khususnya ini yang mereka bermain ke Pasar Senggol, sehingga kita siapkan layanan pajak kendaraan bermotor, sehingga paginya atau hari masuk mereka nggak sempat ke kantor Samsat, cukup mereka sambil bermain ke Pasar Senggol bisa mendapatkan layanan kami Pasar Senggol, Samsat Senggol dari Samsat Tabanan. Untuk layanan Samsat Senggol ini, setiap malam Minggu kami terus akan melakukan di Pasar Senggol, baik di Pasar Senggol Kota Tabanan maupun di Pasar Senggol pinggiran-pinggiran di kecamatan, kami akan lakukan sentuhan dalam rangka meningkatkan. Lianan punika, majeng WP sané ngawigunayang layanan Samsat Senggol wantah muatang makta fotokopi KTP miwah STNK antuk pengesahan tahunan. Rumasuk ngayahin pembayaran pajak kendaraan sané sampun mati salami 3 kantos 4 warsa. Sajabaning kendaraan ganti plat kauduhang nuju kantor untuk cek fisik kendaraan. Ring galah pungkuran tios kamargiang ring Pasar Senggol Tabanan, layanan Samsat Senggol pacang rauh ring sawatara Pasar Senggol tiosan ring suang-suang kecamatan ring Tabanan. Pamargi inucap antuk nes tunggak pembayaran pajak Kabupaten Tabanan, napi malih penghapusan data kendaraan STNK sané mati salami 2 warsa pacang kamargiang. Manik, Bisnis Bali, nguningayang.